Bơ̆n oei dơ̆ng 'mơ̆i, na đei bơngai đŏk nơ̆r 'Bok Kei-Dei, đŏk lăm Kôrintô mă 1, chăl 11, trong 23 truh tơ 32, pinh Kim tŏk tơ âu đŏk nơ̆r 'Bok Kei-Dei. Jơ 'nâu, adrol kơ thây wă bơtho tơ'bôh kơ bơ̆n nơ̆r 'Bok Kei-Dei, bơ̆n chĕp ba sơ̆p hla ar nơ̆r 'Bok Kei-Dei, pơih hơdai hăm inh. Lăm Kôrintô 1, chăl 11, pinh đŏk kơ bơ̆n đơ̆ng trong 23 truh tơ 32. Bơ̆n wang hnhoi hơdai. Tơdrong et sa 'blŏk hơdơ̆r kơ Yêsu Krist 'noh, inh kơtơ̆ng đơ̆ng Tơ'ngla Yêsu Krist tơpă, păng inh kư̆m roi ăn bơih kơ iĕm tơdrong 'noh đơ̆ng sơ̆ thoi âu. Măng đe wă rôp Yêsu sơ̆, Tơ'ngla Kră Yang Yêsu Krist iŏk 'bĕng mi, krao khan bơnê kơ 'Bok Kei-Dei na phĕ hloi 'bĕng mi 'noh păng khan: 'Bĕng âu bơih akâu inh, akâu inh âu bơih wă pơchah yua kơ iĕm. Iĕm kư̆m athei pơm thoi âu ling lang wă 'blŏk hơdơ̆r kơ inh. Kư̆m thoi noh mơ̆n, đơ̆ng rŏng kơ sŏng sa Sư iŏk minh pôm kơchŏk đak hơmu păng khan: Kơchŏk đak hơmu âu bơih, pham inh wă lĕch tang ăn lu iĕm. Thoi noh na 'Bok Kei-Dei pơklaih iĕm đơ̆ng tơdrong yoch. Rim wơ̆t iĕm huch đak âu wă kơ iĕm 'blŏk hơdơ̆r kơ inh. Na đơ̆ng sơ̆ truh năr Sư jur ning mônh, rim wơ̆t bơ̆n huch sa đak păng 'bĕng noh, wă khan bơ̆n pơm tơ'bôh kơ đe tơdrong Sư lôch tang bơ̆n. Kơlih kơ thoi noh na bơngai bu huch sa đak păng 'bĕng âu kư̆ kă, bơngai noh sư dang wă pơjăm akâu păng pham Yêsu. Thoi noh bơih na rim 'nu kơ bơ̆n athei tơchĕng lăng lăm akâu bơ̆n kơdih 'mơ̆i, wă kơ băt bơ̆n gơh huch sa đak păng 'bĕng noh dah ưh. Dah bơngai bu huch sa kư̆ kă ưh kơ tơchĕng kơ đak păng 'bĕng noh wă khan akâu Yêsu, bơngai noh 'Bok Kei-Dei gô ăn kơ sư đei tơdrong chŭr nuih. Kơlih kơ iĕm pơm thoi noh, na dang ei iĕm đei tơdrong chŭr nuih, pơm kơ iĕm jĭ jăn kư̆m đei bơngai mơnah lôch hloi. Dah bơ̆n tơchĕng lăng lăm jơhngơ̆m bơ̆n hơdrol bơih, lei 'Bok Kei-Dei huay kơ ăn kơ bơ̆n đei tơdrong chŭr nuih kiơ. 'Bok Kei-Dei ăn kơ bơ̆n đei tơdrong chŭr nuih noh wă kơ bơ̆n tơbral kơdih tơdrong yoch, na Sư huay kơ phak bơ̆n hơdai lu bơngai ala teh âu ning mônh. Lăm jơ 'noh hloi mơ̆n wă kơ bơ̆n hơmet hơnih ngôi bơ̆n, wă kơ bơ̆n sơng iŏk nơ̆r 'Bok Kei-Dei, inh pinh thây Yakơ tŏk bơtho tơ'bôh nơ̆r 'Bok Kei-Dei. Kuh kơ đĭ đăng, bơ̆n oei dơ̆ng na bơ̆n pơma hơdai, trong tơm lăm Kôrintô mă 1, chăl 11, trong 26, bơ̆n pơma minh wơ̆t. Bĕ bơ̆n hơdai. Na đơ̆ng sơ̆ truh năr Sư jur ning mônh, rim wơ̆t bơ̆n huch sa đak păng 'bĕng noh, wă khan bơ̆n pơm tơ'bôh kơ đe tơdrong Sư lôch tang bơ̆n. Đĭ đăng bơ̆n hơ-oei. Lăm tơdrong hiôk hian Kră Yang Yêsu Krist, đei nơ̆r kơkuh kơ đĭ đăng bơngai lui bơ̆n, đei nơ̆r yom kơkuh kơ 'bok bơtho, thây bơtho, kră hăm yang, hăm đĭ đăng 'nhŏng oh bơngai lui, lăm pêng tŏ pơlei đei hơkŭm wơ̆t mă 'bar lăm pơgê 'nâu. Bơ̆n bơnê kơ Kră Yang 'Bok Kei-Dei đei wei rong bơ̆n gơh liĕm akâu lăm 6 khei bơ̆n đei hlôi bơih, na 'nâu bơ̆n mơ̆t lăm khei 7, wă oei pă 6 khei dơ̆ng đĭ hơnăm 2026, bơ̆n bơnê kơ Kră Yang 'Bok Kei-Dei yua kơ Sư tơ'ngla wei tơdrong arih lu bơ̆n, ăn kơ bơ̆n oei gơh liĕm akâu, gơh jang sa, gơh bơ̆ jang kơ Sư, gơh kŭm kuh ang kơ Sư. Pinh hơpơi Kră Yang ăn kơ bơ̆n 'mêm kơ Sư rai hloh, bơ̆ jang kơ Sư rai lơ, hơkŭm kuh rai tơnăp, lăm dôm tơdrong mă Sư ăn kơ bơ̆n. Pinh Kră Yang tuh ăn pŭn hiôk đĭ đăng lu bơ̆n. Pơgê 'nâu trŏ kơ jơ thây Hmat ră, nhen thoi bơ̆n đei kơtơ̆ng hei bơih, mă lei yua kơ sư đei jĭ blŏ, jĭ kơ̆l, na ưh kơ đei gơh truh tơ âu. Lei na brei 'bok sư kŭm đei krao inh, athei tơplih kơ thây Hmat. Bơ̆n thim nơ̆r krao khan kơ thây Hmat wă kơ Kră Yang dŏng pơklaih sư tơdrong jĭ noh kiơ̆ kơ Kră Yang lăp đon. Bơ̆n kŭm thim nơ̆r krao khan kơ bơ̆n jơ 'nâu, kơ inh bơngai lăng nơ̆r, kơ bơ̆n bơngai mơ̆ng nơ̆r wă kơ đei tơdrong hlôh gơh gei đơ̆ng Kră Yang Bơhngol 'Lơ̆ng. Yang Bơhngol 'Lơ̆ng wă kơ Sư tơgŭm bơ̆n hlôh nơ̆r Sư. Kŭm krao khan kơ inh hăm mơ̆n, yua kơ 'bok krao brei, kŭm gấp gáp dêh, inh kŭm tam mă biơh lăng nơ̆r suă lăp minh năr đĕch lei na pơphŏ sư kư̆m tam mă 'lơ̆ng, mă lei bơ̆n krao khan tơgŭm wă kơ tôch ai suă, tôch ai bơ̆n hŏk pơhrăm nơ̆r 'Bok Kei-Dei, kư̆m wă kơ bơ̆n mơ̆ng hŏk iŏk, kư̆m đei nơ̆r 'Bok Kei-Dei pơma bơtho tơ'bôh kơ rim 'nu lu bơ̆n. Inh ưh kơ đei pơm slide wă pơchrang kơ bơ̆n, na đei pơjao kơ bơngai pơchrang hei đĕch lei bơ̆n kơtơ̆ng mơ̆ng hŏk iŏk tơdrong kiơ bơ̆n chih tơdrong 'nâu. Bơ̆n trở lại lăm hla ar Kôrintô mă 1 chăl 11 trong 23 truh trong 32. 'Noh kơ thơ mă 'bok Pôl chih kơ bơngai lui tơ pơlei Kôrintô. Bơ̆n băt bơih bơngai lui tơ pơlei Kôrintô 'noh minh khul bơngai lui nơ̆r Yuăn khan sôi động dêh, sư sôi nổi dêh, đei lơ hoạt động dêh. Kră Yang ăn kơ sư lơ ơn, ăn kơ sư lơ tơdrong phara phara. Mă lei bơ̆n kư̆m băt bơngai lui tơ pơlei Kôrintô 'noh đei tơdrong pơjah tơgar dih băl. Ưh kơ 'lơ̆ng gah tơdrong 'mêm, ưh kơ 'mêm băl kư̆m ưh kơ pôm jơhngơ̆m đon lăm tơdrong jang sư. Lei na bơ̆n đŏk hla ar Kôrintô mă 1 bơ̆n 'bôh xuyên suốt lăm hla ar, lăm kơ thơ mă mônh 'noh bơ̆n 'bôh 'bok Pôl chih bơtho păng hơmet ming lu sư lơ tơdrong. Lei na lăm chăl 11 'noh bơ̆n 'bôh 'bok Pôl pơma gah tơdrong huch sa 'lơ̆ng rŏ. Lăm trong 20 chăl 11 'bok Pôl sư pơma thoi âu khan: Iĕm akŭm khan wă sa et 'blŏk hơdơ̆r kơ Kră Yang Yêsu, mă lei iĕm ưh kơ 'blŏk hơdơ̆r kơ Sư tơpă ôh. Iĕm oei sŏng sa, iĕm ưh kơ sŏng sa hơdai ôh. Iĕm sŏng sa tơ iĕm kơdih đĕch, ưh kơ asong lu bôl dơnuh ôh. 'Noh nơ̆r 'bok Pôl sư pơma, sư hil chrih kơ bơngai lui tơ Kôrintô. Kơplah 'noh sơ̆ lu sư dai huch sa, sŏng sa, 'blŏk hơdơ̆r kơ Kră Yang 'Bok Kei-Dei, kơ Kră Yang Yêsu Krist, pinh drong mơnat. Mă lei 'bok Pôl sư khan liơ? Iĕm sŏng sa hơdai, mă lei iĕm 'blŏk hơdơ̆r kơ Kră Yang, iĕm khan lei, mă lei iĕm ưh kơ pơm tơpă thoi noh. Lu sư yua kơ kiơ 'bok Pôl sư pơma thoi ei? Yua kơ lu sư klaih song, lu bơngai mơdrŏng sŏng sa minh pah, lu bơngai dơnuh sŏng sa minh pah. Lu sư khan sư oei 'blŏk kơ Kră Yang Yêsu Krist, mă lei sư klaih song băl minh pah minh pah, ưh kơ ngôi hơdai. Lu bơngai mơdrŏng tơmam sa rơkah rơkai, tơmam lơ lap, lu bơngai dơnuh hoi kơ đei tơmam sa. Lei na 'bok Pôl hil sư, lu iĕm khan iĕm 'blŏk hơdơ̆r kơ Kră Yang Yêsu Krist, mă lei iĕm hoi kơ 'blŏk tơpă. Yua kơ thoi noh 'bok Pôl chrih pơma kơ sư, tơ'bôh kơ lu sư, hil kơ lu sư. Tơpă mơ̆n, dang ei bơ̆n 'bôh tơdrong huch sa 'lơ̆ng rŏ 'nâu, bơ̆n juăt dêh. Rim khei bơ̆n đei tham dự ngăl. Bơngai bu tơnăp minh hơnăm 12, 13 wơ̆t bơ̆n đei huch sa 'blŏk kơ Kră Yang Yêsu Krist 'nâu. Mă lei đei lơ bơngai yua kơ tơdrong juăt hnang, lăng hoi kơ gĭt, lăng hoi kơ nhen tơdrong kăl, 'maih jơ̆ năm, 'maih jơ̆ huch sa, ưh jơ̆ lê̆. Tơpă 'noh bơ̆n băt kơ tơdrong Kră Yang ưh kơ lăp đon ôh dah bơ̆n pơm thoi noh. Lei na pơgê 'nâu, gơnang kơ nơ̆r Kră Yang lăm hla ar Kôrintô mă mônh, chăl 11 trong 23 truh trong 32, hăm kơ̆l 'bai khan: Tơdrong huch sa 'lơ̆ng rŏ, bơ̆n đei hŏk pơhrăm pêng tơdrong mă kơdih kâu inh kư̆m đei 'bôh đơ̆ng lăm nơ̆r 'Bok Kei-Dei 'nâu. Đei pêng tơdrong bơ̆n pơma hơdai. Mă minh, tơdrong huch sa 'noh tơdrong 'lơ̆ng rơgoh. 'Noh tơdrong 'lơ̆ng rơgoh. Đei lơ quan điểm phara phara gah tơdrong huch sa. Đei quan điểm noh khan biến thể thuyết, wă khan bơ̆n huch sa noh pham Sư pham tơpă, sĕch Sư sĕch tơpă. Yua kơ tơchĕng thoi ei na đei lơ khul lui khan sư kơplah sư huch sa noh sư rek akâu sư wă kơ, Yuăn khan wă kơ tham dự lăm tơdrong jĭ jăn Kră Yang noh. Kư̆m đei quan điểm khan 'bĕng hăm đak mă bơ̆n yua noh, sư, nơ̆r Yuăn khan có chứa đựng pham hăm sĕch Kră Yang Yêsu. Đei quan điểm thoi ei, yua kơ đei lơ quan điểm phara sai glăi thoi noh, na lơ khul lui pơm lơ tơdrong phara kơplah sư huch sa. Mă lei khul lui bơ̆n, bơ̆n băt tơdrong huch sa 'lơ̆ng rŏ 'nâu, khul lui Hội Thánh Tin Lành Việt Nam bơ̆n 'nâu, hlôh bơ̆n iŏk đon lui kơ bơ̆n noh, wă khan tượng trưng kơ akâu păng pham Kră Yang Yêsu đĕch. Tơdrong huch sa 'lơ̆ng rŏ noh tượng trưng kơ akâu păng pham Kră Yang Yêsu. Bơ̆n pơma lei ưh kơ sĭ khan tơdrong noh pơhơi, ưh kơ kăl ôh, mă lei bơ̆n kăl kơ băt 'noh tơdrong 'lơ̆ng rơgoh. Yua kơ kiơ tơdrong noh 'lơ̆ng rơgoh? Tơpă mă bơ̆n băt, yua kơ tơdrong huch sa 'nâu đơ̆ng Kră Yang Sư pơgơ̆p, đơ̆ng Kră Yang pơjing, đơ̆ng Kră Yang pơjao ăn kơ bơ̆n. Nơ̆r Yuăn khan tiệc thánh noh đơ̆ng Chúa Giêsu thiết lập và truyền dạy. Đơ̆ng Kră Yang pơgơ̆p pơjing păng Sư pơjao ăn kơ bơ̆n athei pơm thoi noh. Ưh kơ đơ̆ng 'bok Pôl, kư̆m ưh kơ đơ̆ng bơngai bu athei, mă lei đơ̆ng Kră Yang Yêsu Krist Sư athei. Lăm nghi lễ khul lu lui bơ̆n, đei 15 tŏ nghi lễ phara phara. Đơ̆ng tơdrong Yuăn khan lễ kỷ niệm Chúa Giêsu Giáng sinh, phĕt 'blŏk Kră Yang jur jing bơngai, phĕt 'blŏk Kră Yang lôch plih lu bơ̆n, Sư iung arih, truh tơ phĕt bơ̆n bổ nhiệm, bơ̆n pơyơ̆r hnam kŭm, tơdrong bơ̆n bơnê noh, đei 15 tŏ phĕt lăm tơdrong khul lu lui bơ̆n, mă lăp 'bar tŏ đĕch krao khan thánh lễ, yua kơ kiơ noh? Báp-têm hăm huch sa 'lơ̆ng rŏ noh krao thánh lễ, yua kơ đơ̆ng Kră Yang pơjing păng pơjao athei bơ̆n pơm thoi noh. Bơ̆n pơma tơdrong noh wă tơ'blŏk kơdih băl tơpă tơdrong huch sa 'lơ̆ng rŏ noh gĭt kăl lăm chăl arih bơ̆n. Nhen đei pơma blŭng a hei, đei lơ bơngai ưh kơ gĭt kơ tơdrong huch sa noh. Lăng nhen thoi tơdrong hmă đĕch, rim khei dự ră, mă lei hoi kơ tơchĕng kơ tơdrong bơ̆n pơm noh wă khan thoi yơ. Đei 'noh 'maih jơ̆ huch sa, ưh jơ̆ lê̆. Kư̆m đei mă 'noh lơ mơ̆n. Ăn kơ kon hơ'lơ̆p huch hơ̆, phĕ kơ kon hơ'lơ̆p sa, yua kơ sư oei 'ngeng, yua kơ sư oei nhơ̆m tơdrong noh. Hăm trŏ thoi noh, hăm gơh pơm thoi noh? Ưh ôh. Inh kư̆m đei 'bôh mă 'noh mơ̆n, kơplah oei tơgŭm 'bok bơtho wă ba kơ bơ̆n, Yuăn khan phụ lễ noh, sư oei tơgŭm 'bok bơtho noh. Bôl nai hrŭk ao vest, chô̆ kơwat, 'lơ̆ng ngăl, 'bot khŏ 'lơ̆ng ngăl, lei 'bôh minh 'nu noh. 'Bot khŏ kơjep. Bơ̆n ưh kơ pơma khan, ô, ngeh noh, nơ̆r tơchĕng, ô, noh kơ'bah mă jing ưh kơ đei khŏ ah, wă inh lăng, gre hao sư 'lơ̆ng hloh kơ inh, hơbĕn ao sư hrŭk 'lơ̆ng hloh kơ inh. Yua kơ kiơ khŏ 'bot kơjep? Tơpă bơ̆n 'bôh ưh kơ gĭt tơdrong oei bơ̆ jang noh, ưh kơ gĭt tơdrong oei tơgŭm 'bok bơtho wă ba ăn kơ bơngai lui lăm tơdrong huch sa 'lơ̆ng rŏ noh. Đei lơ bơngai oei pơm thoi ei tơpă thoi. Bơ̆n tơchĕng hăm trŏ thoi noh ưh, hăm gơh pơm thoi noh ưh? Ưh ôh. Tơdrong huch sa 'lơ̆ng rŏ noh hăm tơdrong pơm báp-têm noh, đơ̆ng Kră Yang pơjing pơgơ̆p păng pơjao ăn kơ bơ̆n, athei bơ̆n pơm thoi noh, athei bơ̆n pơm wă kơ 'blŏk kơ Sư. Tơdrong noh kăl tơpă, gĭt tơpă, lei na bơ̆n kăl kơ lăng hơlen pơnhen lăm chăl arih bơ̆n. 'Bok Pôl sư pơma thoi yơ lăm trong 23? Sư khan, tơdrong et sa 'blŏk hơdơ̆r kơ Yêsu noh, inh kơtơ̆ng đơ̆ng tơ'ngla Yêsu Krist tơpă, păng inh roi kơ ăn kơ iĕm bơih. Sư pơma thoi yơ 'nâu, khan inh kơtơ̆ng đơ̆ng Kră Yang Yêsu Krist tơpă. Sư ưh kơ pơma khan đơ̆ng inh wă kơ iĕm pơm thoi âu, inh athei iĕm pơm thoi âu, mă lei sư khan đơ̆ng inh kơtơ̆ng tơ'ngla Yêsu Krist. Nơ̆r Yuăn khan: Tôi có nhận nơi Chúa. Sư iŏk đơ̆ng Kră Yang na bơtho tơ'bôh kơ bơngai lui. Tơpă mơ̆n, tơdrong huch sa noh bơ̆n pơma plơ̆k lei dơ̆ng. Đơ̆ng Kră Yang Sư pơgơ̆p pơjing na Sư pơjao kơ bơ̆n. Bơ̆n iŏk noh, bơ̆n kơtơ̆ng đơ̆ng Kră Yang, bơ̆n pơm dang ei. Yua kơ đơ̆ng Kră Yang athei. Bơ̆n đŏk lăm hla ar Luka, lăm hla ar Mathêu, Luka chăl 22, Mathêu chăl 26 bơ̆n 'bôh Kră Yang Yêsu hơdrol kơmăng đe wă rôp Sư, Sư pơm tơdrong 'nâu. Sư phĕ 'bĕng ăn kơ lu bơngai sŏng sa hơdai hăm Sư. Iŏk kơchŏk đak ăn kơ bơngai sŏng sa hơdai hăm Sư. Mă lei hrei 'nâu, lơ bơngai ưh kơ gĭt tơdrong noh. Dah bu lăm bơ̆n oei đei thoi ei, bơ̆n hơdrĭ hơnăp Kră Yang, pinh Kră Yang mơnat tơgŭm dŏng lu bơ̆n, wă kơ bơ̆n băt gĭt kơ tơdrong 'nâu. Bơ̆n gĭt yua kơ noh tơdrong 'lơ̆ng rơgoh tơpă. Bơ̆n pơma kơ tơdrong 'lơ̆ng rơgoh Kră Yang 'Bok Kei-Dei, bơ̆n hli krưp dêh. Kon bơngai bơ̆n ưh gơh kơ năm jê̆ hơnăp Kră Yang 'Bok Kei-Dei. Inh kư̆m đei pơma bơih, yua kơ kiơ đei che noh pĕng sơ̆ pah so? Kon pơlei wă mơ̆t soi kơ Kră Yang ưh kơ gơh. Lăm nơi chí thánh noh minh hơnăm 'bok soi tơm mơ̆t đĕch. Wă pơtih gia khan tơ'bôh kơ bơ̆n khan tơdrong 'lơ̆ng rơgoh 'Bok Kei-Dei, kon bơngai bơ̆n ưh kơ gơh tơ'bưh năm jê̆ Kră Yang. Kư̆m lei lăi thoi noh mơ̆n, dah bơ̆n pơhơi tơdrong huch sa 'lơ̆ng rŏ noh. Lăm trong 28 sư chih thoi yơ? Lăm trong 29: Dah bơngai bu huch sa kư̆ kă, ưh kơ tơchĕng đak păng 'bĕng noh wă khan akâu Yêsu, bơngai noh 'Bok Kei-Dei gô ăn kơ sư tơdrong sŭr nuih. Bơhnar bơ̆n tơblang chih khan 'bơ̆t dơ̆ng 'bơ̆t chư sŭr nuih đĕch, mă lei nơ̆r Yuăn khan: Ăn và uống lấy sự đoán xét cho mình. Bơngai bu huch sa kư̆ kă noh, iŏk tơdrong sek tơlang kơ kơdih akâu sư. Mă 'bar iĕ bơ̆n pơhrăm hơdai. Tơdrong huch sa noh yua kơ sư 'lơ̆ng rơgoh, na bơ̆n kăl kơ tơchĕng hơmet lăm akâu bơ̆n. Inh hei đŏk bơih lăm trong 28, 29. Thoi noh na rim 'nu lu bơ̆n athei tơchĕng lăng lăm akâu bơ̆n kơdih 'mơ̆i, wă kơ băt bơ̆n gơh huch sa đak păng 'bĕng noh dah ưh. Lăm trong 29 khan: Dah bơngai bu huch sa kư̆ kă, ưh kơ tơchĕng đak păng 'bĕng noh wă khan akâu Yêsu, bơngai noh 'Bok Kei-Dei gô ăn kơ sư tơdrong sŭr nuih. Dah bơngai bu huch sa kư̆ kă, Kră Yang gô ăn kơ sư tơdrong sŭr nuih. Nơ̆r Yuăn sư chih hơđăl wă khan: Vì người nào không phân biệt thân Chúa mà ăn hoặc uống chén, tức là ăn uống sự xét đoán cho mình. Bơngai huch sa kư̆ kă noh, sư huch sa, sư iŏk pŭ tơdrong sek tơlang kơ sư kơdih. Bơ̆n pơma kơ chư tơchĕng kơdih, tự xét lấy mình, wă khan liơ, thế nào? Hăm trŏ kơ bơ̆n tơchĕng kơdih, bơ̆n 'bôh, ô, bơngai yoch dêh, na bơ̆n hŭt tơdrong huch sa noh? Hăm trŏ thoi ei? Ưh ôh. Mă lei tơchĕng kơdih pơma kơ thái độ bơ̆n, tơdrong bơ̆n hơmet, tơdrong bơ̆n pơyom, tơdrong bơ̆n gĭt kăl huch sa noh. Đơ̆ng jơhngơ̆m bơ̆n, đơ̆ng akâu jăn bơ̆n, đon tơchĕng bơ̆n, bơ̆n hơmet. Tơchĕng kơdih wă khan bơ̆n chu yom lê̆ Yang Bơhngol 'Lơ̆ng tre hơmet, tơplih jơhngơ̆m đon tơchĕng bơ̆n. Tơdah bơ̆n pơma khan: Ô, inh bơngai yoch dêh, inh hŭt tơdrong 'nâu. Rŏ lăng kon bơngai bơ̆n ưh kơ đei bu 'lơ̆ng tơpăt jing gơh wă kơ tham dự tơdrong huch sa 'lơ̆ng rŏ 'nâu. Yua kơ bơ̆n băt kon bơngai bơ̆n kơnê̆ mĕ 'mach dêh, Kră Yang 'lơ̆ng rơgoh dêh. Kon bơngai bơ̆n ưh kơ gơh năm jê̆ Kră Yang 'Bok Kei-Dei, tơma kiơ kơ wă tham dự lăm tơdrong huch sa 'nâu dơ̆ng. Mă lei tơchĕng wă khan bơ̆n lăng tơdrong chăl arih bơ̆n, tơdrong kiơ bơ̆n oei kơnê̆ mĕ 'mach, apinh Kră Yang mơnat, apinh Yang Bơhngol 'Lơ̆ng mơnat păng tơgŭm lu bơ̆n. Chư tơchĕng kơdih, xét lấy mình, wă khan thoi ei, wă khan lăng kơdih bơ̆n, na apinh Kră Yang mơnat kơ bơ̆n lăm tơdrong noh. Noh tơdrong mă minh bơ̆n hŏk pơhrăm hơdai. Tơdrong huch sa noh tơdrong 'lơ̆ng rơgoh. 'Lơ̆ng rơgoh yua kơ Kră Yang pơgơ̆p pơjing păng pơjao ăn kơ bơ̆n. 'Lơ̆ng rơgoh na bơ̆n kăl kơ lăng tơchĕng kơdih lu bơ̆n kơplah bơ̆n tham dự bơ̆n huch sa 'nâu. 'Bok Môis kơplah sư năm jê̆ ŭnh 'long ưh kơ păt noh, sư pơm thoi yơ? Sư plôh chơkhŏ sư hơdrol sư wă năm tơ noh. 'Bok Usa kơplah mă pơtao Đawit pơm pơtao wă chơ hòm giao ước brŏk tơ pơlei Yêrusalem. Gre chơ hòm giao ước, gre rơmo chơ hòm giao ước noh gil gơl, na sư iŏk ti, sư drŏng kuă kơ huŏng ră. Mă lei sư lôch kơtă hloi, yua kơ 'bơm tơdrong 'lơ̆ng rơgoh Kră Yang 'Bok Kei-Dei. Mă lei na tơdah bơ̆n pơhơi ưh kơ gĭt lăm tơdrong bơ̆n huch sa noh. Tơdah bơ̆n tơchĕng lĕ đơ̆ng tơdrong 'lơ̆ng rơgoh Kră Yang 'Bok Kei-Dei, tơdah bơ̆n pơhơi bơ̆n tơchĕng thoi yơ? Lăm trong 32, 'bok Pôl chih khan: Dah bơ̆n tơchĕng lăng hơdrol bơih, lei 'Bok Kei-Dei huay kơ ăn bơ̆n tơdrong sŭr nuih kiơ. 'Bok Kei-Dei ăn kơ bơ̆n đei tơdrong sŭr nuih thoi noh, wă kơ bơ̆n tơblar kơdih tơdrong yoch, na Sư huay pă phak lu bơ̆n hơdai bơngai ala teh ning mônh. Bơ̆n tơchĕng wă kơ bơ̆n huay pă chịu tơdrong phak hơdai lu bơngai ưh kơ lui noh dơ̆ng. Noh mă minh bơ̆n pơhrăm. Mă 'bar, tơdrong huch sa 'lơ̆ng rŏ 'nâu wă kơ bơ̆n 'blŏk hơdơ̆r kơ Kră Yang. Wă kơ bơ̆n 'blŏk hơdơ̆r kơ Kră Yang. Lăm trong 24, Kră Yang Sư khan: 'Bĕng âu bơih akâu Inh, akâu Inh âu bơih wă pơchah yua kơ iĕm, iĕm kư̆m athei pơm thoi âu ling lang wă 'blŏk hơdơ̆r kơ Inh. Lăm trong 25 khan: Rim wơ̆t iĕm huch đak âu wă kơ iĕm 'blŏk hơdơ̆r kơ Inh. Tơdrong bơ̆n huch sa 'lơ̆ng rŏ 'nâu bơ̆n wei rim khei 'nâu wă kơ bơ̆n 'blŏk hơdơ̆r kơ Kră Yang. 'Blŏk hơdơ̆r kơ tơdrong kiơ? 'Blŏk hơdơ̆r kơ tơdrong Kră Yang Sư lôch tang bơ̆n. 'Bĕng, bơ̆n băt bơih, 'bok Pôl chih khan: 'Bĕng âu wă khan hơkâu Kră Yang. Hơkâu Kră Yang 'nâu Sư thoi yơ? Bơ̆n đŏk lăm Êsai chăl 53 trong 5. Bơ̆n 'bôh hơkâu Kră Yang gơ̆p đe 'bet Sư rơka yua kơ tơdrong yoch bơ̆n. Đe teh pơjuă Sư nhen thoi triu, đe rôp sek tơlang Sư, mă Sư ưh kơ đei tơdrong yoch. Hơkâu hơjăn Kră Yang Sư ăn gơ̆p 'bet, gơ̆p teh, gơ̆p rôp yua kơ tơdrong yoch bơ̆n. Lei na bơ̆n kăl kơ 'blŏk kơ 'bĕng noh, athei 'blŏk hơkâu Kră Yang, athei 'blŏk kơ tơdrong 'mêm Kră Yang Sư lôch tang kơ bơ̆n. Kơchŏk âu wă khan pham Kră Yang. Lăm Hơri Sô chăl 9 trong 22 khan: Kiơ̆ kơ tơdrong juăt sơ̆ tơdrong rơgoh tă rơgoh yua kơ pham. Dah ưh kơ đei pham, ưh kơ gơh klaih ôh. Bơ̆n 'bôh, bơ̆n đŏk lăm Pah Sô, Ar Lĕch Đơ̆ng Êjiptơ chăl 12 trong 40 truh trong 49. Bơ̆n 'bôh 'bok Môis chih tơdrong kiơ? Giĕng năm brih, Yuăn khan lễ Vượt Qua, wă tơ'blŏk bơngai Israel khan kơplah sư oei tơ Êjiptơ, Kră Yang 'Bok Kei-Dei pơlôch kon kơdră lăm pơlei Êjiptơ noh. Na, Kră Yang athei lu sư iŏk pham pŭng 'bơ̆t 'măng wă kơ băt noh bơngai Israel. Lei 'bok Môis khan athei wei tơdrong noh wă 'blŏk kơ pham noh dŏng lu sư. Tơpă mơ̆n, bơ̆n huch kơchŏk đak noh wă kơ 'blŏk pham Kră Yang Yêsu, yua kơ pham Kră Yang Yêsu na bơ̆n đei tơdrong dŏng pơklaih. Athei 'blŏk kơ Kră Yang wă kơ athei 'blŏk kơ 'bĕng hăm kơchŏk đak noh wă khan hơkâu păng pham Kră Yang Yêsu. Tơpă Êphêsô pơma khan thoi yơ? Bơ̆n gơh klaih ưh kơ đơ̆ng bơ̆n kơdih ôh, mă lei đơ̆ng tơdrong mơnat Kră Yang 'Bok Kei-Dei đĕch. Đơ̆ng đon lui Sư ăn kơ bơ̆n gơh đei lăm Sư đĕch. Lei bơ̆n kăl kơ 'blŏk hơdơ̆r kơ Kră Yang noh, 'blŏk kơ tơdrong Sư lôch tang bơ̆n. Kư̆m 'blŏk kơ tơdrong Sư 'mêm kơ bơ̆n, 'blŏk kơ tơdrong Sư mơnat ăn kơ bơ̆n đĕch. Tơpă rim 'nu lu bơ̆n, dah xét kiơ̆ kơ kơdih kơdih lu bơ̆n, bơ̆n ưh kơ gơh ôh wă dơ̆ng kŭm kuh ư-ang kơ Kră Yang. Nhen thoi bơ̆n pơma blŭng ai, kon bơngai bơ̆n kơnê̆ mĕ mach dêh. Rai đunh tơdrong yoch rai kơnê̆. Mă lei yua kơ tơdrong mơnat Kră Yang 'Bok Kei-Dei đĕch, bơ̆n gơh kŭm kuh ư-ang Kră Yang 'Bok Kei-Dei. Bơ̆n athei 'blŏk kơ tơdrong noh. Rim wơ̆t bơ̆n huch sa bơ̆n athei băt bơnê kơ Kră Yang, yua kơ Sư ăn hơkâu Sư, pham Sư lĕch, sĕch Sư pơchah yua kơ lu bơ̆n. Mă pêng, bơ̆n pơma hơdai tơdrong huch sa 'lơ̆ng rŏ noh. Kơplah bơ̆n huch sa bơ̆n athei ră roi tơdrong Sư lôch tang bơ̆n. Athei ră roi tơdrong Sư lôch tang bơ̆n. Lăm trong tơm bơ̆n đei noh. Na đơ̆ng sơ̆ truh năr Sư jur ning mônh, rim wơ̆t bơ̆n huch sa đak păng 'bĕng noh, wă kơ bơ̆n pơm tơ'bôh kơ đe tơdrong Sư lôch tang bơ̆n. Nơ̆r Bơhnar bơ̆n chih dâu pơm tơ'bôh kơ đe, wă khan bơ̆n pơm tơ'bôh kơ đe tơdrong Sư lôch tang bơ̆n. Nơ̆r Yuăn: Hãy rao sự chết của Ngài cho đến lúc Ngài đến. Rao wă khan công bố, wă khan công khai, wă khan tơƀôh tơbăt roi hơdăl kơ bơngai nai. Pơm tơƀôh kơ bơngai nai tơdrong Kră Yang Sư lôch tang bơ̆n. Bơ̆n băt bơih nơ̆r tơtă tih mă Kră Yang ăn kơ bơ̆n noh, athei bơ̆n năm jơ̆p jang bơtho kơ lơ bơngai tơdrong 'nao 'lơ̆ng Kră Yang Ƀok Kei-Dei. Bơ̆n băt kơ tơdrong noh. Bơ̆n kư̆m ƀôh khul bơngai lui blŭng a lăm thế kỷ blŭng sơ̆. Lu sư bơngai tŏ sĕt đĕch ră, mă lei lu sư pơm kơdranh pran dêh, jing đơ̆ng lăp 500 'nu bơngai blŭng a noh sư pơm kơdranh kơ đĭ dêh char lăm La Mã, jing băt Kră Yang Ƀok Kei-Dei, jing teh đak noh mă hli kơ lu sư, wă pơjing teh đak plơ̆ng noh pơm pơmat kơ lu sư hloi. Tơdrong sư huch sa 'lơ̆ng rŏ sư pơm kơdranh hloi mơ̆n. Dah bơ̆n đŏk lăm Tơdrong Jang chăl 2 trong 42, bơ̆n ƀôh lu bơngai lui lăm thế kỷ blŭng a sơ̆. Sư thoi yơ? Sư wei tơdrong sư krao khan. Sư tơƀơ̆p rim năr, sư krao khan hăm Kră Yang Ƀok Kei-Dei. Na sư ră roi hloi tơdrong Kră Yang lôch tang sư. Noh tơdrong bơ̆n kăl kơ tơƀlŏk băl dang ei. Rŏ lăng bơ̆n băt bơih tơdrong 'nâu, athei ră roi kơ lơ bơngai tơdrong 'nao 'lơ̆ng Ƀok Kei-Dei. Na jơ 'nâu inh mă thách thức lu bơ̆n lăm ƀar câu hỏi wă kơ bơ̆n tơchĕng kơdih lu bơ̆n. Dôm hơnăm bơih, dôm khei năr bơih, bơ̆n tam mă đei pơm kơdranh kơ bơngai bu? Dôm khei năr dah dôm jơnăm bơih, bơ̆n ưh kơ đei pơm kơdranh kơ bơngai nai hăm nơ̆r pơma bơ̆n? Inh ưh kơ athei bơ̆n lăng tơ bơngai cheng bơ̆n, mă kơdih kâu lu bơ̆n. Đei dang yơ bơih, bơ̆n hiơt kơ pơm kơdranh kơ bơngai nai? Mă ƀar dơ̆ng, nơ̆r Bơhnar bơ̆n chih, bơdâu ƀok Pôl chih khan. Wă khan bơ̆n pơm tơƀôh kơ đe tơdrong Sư lôch tang bơ̆n. Lei câu hỏi kơ bơ̆n: Chăl hơrih bơ̆n, bơ̆n hăm pơ̆n pơma khan đơ̆ng chăl hơrih bơ̆n lơ bơngai ư-ang kơ Kră Yang Ƀok Kei-Dei? Lei ô, pă kơ Yakơ noh bơngai khĕnh đĕch, bơngai suai sik rim năr rim măng, bơngai hơrih kư̆ kă đĕch, bơngai lui ră, mă lei hơrih ưh kơ nhen bơngai lui. Chăl hơrih bơ̆n hăm pơ̆n wă kơ ƀôh Kră Yang lăm bơ̆n? Bơ̆n băt kơ tơdrong Kră Yang athei bơ̆n ră roi jơ̆p jang kơ lơ bơngai đơ̆ng hnam dơnŏ bơ̆n, đơ̆ng pôm cham truh tơ bơngai nai tơ anih ataih. Mă lei ƀar câu hỏi noh inh wă kơ bơ̆n tơchĕng kơdih. Đei dôm sơnăm bơih, dôm khei năr, jơ năr bơih, bơ̆n tam mă đei pơm kơdranh kơ bơngai nai? Chăl hơrih bơ̆n hăm pơ̆n khan wă pơm kơdranh kơ bơngai nai hăm chăl hơrih bơ̆n? Kră Yang krao iŏk bơ̆n, lăm Êphêsô khan, ưh kơ bơ̆n wă kơ mơ̆t akŭm lăm hnam Ƀok Kei-Dei đĕch ôh, mă lei wă kơ bơ̆n pơm 'lơ̆ng tơƀôh tơdrong hơdah kơ lơ bơngai nai. Kră Yang krao bơ̆n wă kơ bơ̆n rim năr lei lăi thoi Sư, đơ̆ng chăl hơrih bơ̆n lơ bơngai ƀôh păng ư-ang Kră Yang Ƀok Kei-Dei. Lăm Mathiơ chăl 5 trong 16 khan đe ƀôh, đe băt, na đe bơnê păng ư-ang kơ Kră Yang Ƀok Kei-Dei đơ̆ng chăl hơrih bơ̆n. Tơpă mơ̆n. Pinh Yang 'Lơ̆ng tơgŭm inh hăm đĭ đăng lu bơ̆n. Tơdrong huch sa 'lơ̆ng rŏ noh, pơphŏ bơ̆n juăt dêh rim khei jing mơ'noh ưh kơ gĭt lăm tơdrong bơ̆n đei, Yuăn khan Sư Kră Yang mơnat ăn kơ bơ̆n, ăn kơ bơ̆n gơh huch sa noh. Pơphŏ juăt hnang bơ̆n ưh kơ gĭt lăm tơdrong noh. Pinh Kră Yang tơgŭm păng mơnat kơ inh hăm đĭ đăng lu bơ̆n dah bu wei đei jơhngơ̆m thoi nai. Tơdrong huch sa 'lơ̆ng rŏ noh, tơdrong 'lơ̆ng rŏ, 'lơ̆ng rơgoh tơpă, lei bơ̆n kăl kơ hơmet kơdih hơdrol kơ bơ̆n huch sa noh. Noh li yơ mă bơ̆n đei ƀok bơtho ling lang kơ khan: Jơ 'nâu hơdrol kơ bơ̆n huch sa, bơ̆n 'măn jơ krao khan kơdih, tơchĕng kơdih lu bơ̆n, krao hơdrĭ hơnăp Kră Yang Ƀok Kei-Dei hơdrol bơ̆n huch sa noh. Tơdrong huch sa noh Kră Yang wă kơ bơ̆n ƀlŏk hơdơ̆r kơ Sư, tơdrong Sư lôch tang bơ̆n, tơdrong Sư 'mêm kơ bơ̆n, Sư ăn Kon pôm Sư. Kư̆m tơdrong bơ̆n huch sa noh Kră Yang Sư wă kơ bơ̆n ră roi kơ lơ bơngai tơdrong Sư 'mêm bơ̆n, tơdrong Sư lôch tang bơ̆n noh. Pơm kơdranh kơ lơ bơngai, wă kơ lơ bơngai jing kon Kră Yang Ƀok Kei-Dei. Pinh Kră Yang tơgŭm tuan pơhiôk đĭ đăng lu bơ̆n, wă kơ jơ pơgê 'nâu bơ̆n pơhrăm minh kơ̆l ƀai Yuăn khan quen thuộc dêh, juăt dêh, mă lei bơ̆n lăng lăm chăl hơrih bơ̆n. Bơ̆n hơdrĭ hơnăp Kră Yang, wă kơ Sư tơgŭm bơ̆n, lăm pêng tơdrong bơ̆n pơma noh, bơ̆n lăng lăm chăl hơrih bơ̆n. Pinh Kră Yang tuan pơhiôk đĭ đăng. Amen.